بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха «Сахихьул Адабил Исламия», бусулба динера бух болу гӀиллакхаш олу жайни тӀера дӀайолу дарс ду вай. Вай соцучу тӀера кхидӀа набарх самаваларан гӀиллакхаш юьйцуш ду вай. Ткъа набарх самавалар гӀиллакхаш диъ ду аьлла дагардира шайхо, царех кхоъ а чекхдаьллера вай. ТӀаккха кхидӀа диъолгӀа дерг: «إيقاظ أهله لقيام الليل». Шен охӀла самабаккхар цу буьйсанна дечу ламазан, тахӀажжуд ламазан. Шен охӀлана сагатдар, уьш самабахар, тахӀажжуд ламазан уьш гӀиттабар. Ткъа иза набарх валаран гӀиллакхех хьахийра шайхо. Ткъа цуьнан тоьшаллина шайхо кхуза далош долу хьадис, иза رواه أبو داود, имам Абу Дауда дийцина, بسند حسن, дикачу зӀеца, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайрат, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: «رحم الله رجلا», АллахӀа къинхетам бойла стагах, «قام من الليل», буьйсанна гӀаьттина волу, «فصلى», тӀаккха и тахӀажжуд ламаз ша дан а дина, «وأيقظ امرأته», цул тӀаьхьа шен хӀусамнана цу тахӀажжуд ламазан самаяьккхина волу. «فإن أبت», нагахь хьала ца гӀоттуш, малон карах ца долуш, и хьовзахь, дуьхьал и ялахь, «نضح في وجهها الماء», цуьнан юьхь тӀе хи хьаькхина волчу стагах АллахӀа къинхетам бойла, бохура пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Вуьшта аьлча, иштта доӀа дира пайхамара, ша буьйсанна тахӀажжудан гӀатта а гӀаьттина, и тахӀажжуд ша дан а дина, цул тӀаьхьа шен хӀусамнана цу тахӀажжудан самаяьккхина, аьлча, я хьехарца, я хьала ца гӀаьттинехь, цуьнан юьхь тӀе хи хьаькхина, хин цинцаш тоьхна, и самаяьккхина волу цу стагах АллахӀа къинхетам бойла аьлла, доӀа дира элчано, صلى الله عليه وسلم. Ткъа хӀара гӀуллакх деккъа стаге кхочуш далуш, зудчуьнга кхочуш ца далуш гӀуллакх дацара, цундела кхидӀа хьадисехь изза хьал зудчун хьокъехь билгалдаьккхира элчано, صلى الله عليه وسلم. КхидӀа элира цо: «رحم الله امرأة», иштта АллахӀа къинхетам бойла зудчух, «قامت من الليل», цу буьйсанна тахӀажжудан гӀаьттина йолу, «فصلت», тӀаккха ша и тахӀажжуд дан а дина, «وأيقظت زوجها», шен хӀусамда самаваьккхина йолу. «فإن أبى», нагахь сама ца волуш, дуьхьал и валахь, «نضحت في وجهه الماء», цуьнан юьхь тӀе хин цинцаш тоьхна, я юьхь тӀе хи хьаькхина, иза самаваьккхина йолу. Вуьшта аьлча, стаге а, зудчуьнга а цхьатерра кхочуш далуш, я стаганна а, зудчунна а цхьатерра догӀуш долу гӀуллакх дара-кх кхуза элчано, صلى الله عليه وسلم, дуьйцург. ХӀара хьадис вай ма-хьахадара, имам Абу Дауда шен Сунан жайни чохь дийцина ду, 1308 йолу лоьмарца. Ткъа хьадисах вайна билгалдолург, уггар хьалхара дерг, иза элчано, صلى الله عليه وسلم, дина долу доӀа ду-кх. Ткъа элчан доӀа иза жоп луш ду. Ткъа дина долу доӀа муха ду? «АллахӀа къинхетам бойла», аьлла, доӀа дира элчано, صلى الله عليه وسلم. Кху доӀан юкъа я кху доӀан юкъахь дакъа хила дан дезарг хӀоранга, хӀоранна билгала а дира цо. Ткъа и дан дезарг стаге а далуш ду, зудчуьнга а далуш ду. Дан дезарг хӀун ду? Буьйсанна тахӀажжуд ламазе гӀаьттина, масала, стаг. ТӀаккха ша и тахӀажжуд дан а дина, цул тӀаьхьа шен хӀусамнана цу тахӀажжудана самаяккхар. Нагахь сама ца йолуш, хьалагӀатта карах ца долуш, мало совъяьлла, наб тоьлла, и дуьхьал ялахь, цуьнан юьхь тӀе хин цинцаш тоьхна, я юьхь тӀе хи хьаькхина, и самаяьккхина. Вуьшта аьлча, иштта и хи хьаькхина, цуьнан юьхь тӀе хи тоьхна, и самаяьккхина, цуьнга и ламаз дайтар, и ду-кх кхузара кхуза юьйцуш йолу коьрта Ӏалашо. Аьлла, хьалагӀатта аьлла, йоккхийла ахь и сама, я хьехар дина йоккхийла ахь, я кхин муха а башхалла яц. Нисса кхузахь ма-боху, и юьхь тӀе хи тоха деза, цинцаш тоха деза боху маьӀна дац коьрта Ӏалашо. Коьрта Ӏалашо, и ламазан самаяккхар, и тахӀажжуд цуьнга дайтар, иза ю кхузара коьрта Ӏалашо. Цундела муха яьккхина а, и самаяьккхина, цуьнга и тахӀажжуд а дайтича, хӀинца юьххьера дуьйна ма-аллара, хьо и сама а ваьлла, айхьа тахӀажжуд а дина, цул тӀаьхьа муха яьккхина а и хӀусамнана самаяьккхина, цуьнга а и тахӀажжуд дайтича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долчу кху доӀан юкъахь дакъа хуьлу хьан. ДоӀа муха дара юха: «رحم الله رجلا», Аллах къинхетам бойла оцу стагах аьлла. Ткъа Элчан доӀа жоп луш ду. Аллах къинхетам бойла хьох аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна доӀа динчу санна, хьал хуьлу хӀара гӀуллакх ахьа кхочушдича. Ткъа изза хьал зудчун хьокъехь дара. Цу зудчо иштта, и стаг самавалаза висина, я цул хьалха гӀаттар нисделла цу зудчун. Шен тахӀажжудан гӀатта а гӀаьттина, шен тахӀажжуд дина, цул тӀаьхьа и шен хӀусамда самавоккху цо, сама ца волуш, и дуьхьал ваьлча, юьхь тӀе хин цӀинцаш тоьхна, хи тоьхна, цо и самаваккхар. Вуьшта аьлча, хӀинца вай ма-дийццара, муха воккхийла цо иза, и коьрта дац, муха ваьккхина, самаваьккхина, цуьнга тахӀажжуд цо дайтахь, и тахӀажжуд цо дахь, тӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу кху доӀан юкъа йоьду и зуда. ДоӀа: «رحم الله امرأة», Аллах къинхетам бойла оцу зудчух аьлла. Зудчун хьокъехь изза доӀа дара Элчано динарг, ткъа Элчан доӀа жоп луш а дара. ТӀаккха оцу кепара долчу дозалле кхача дан дезаш дерг, и вай билгал ма-даккхара, стеган хьокъехь, зудчун хьокъехь. Ткъа шолгӀа кху хьадисехь стагана шен хӀусамнана хьахийра, зудчунна шен хӀусамда аьлла хьахийра. Нисса и шиъ бен дац кху юкъадогӀуш аьлча, ду. И шиъ уггар хьалха дерг ду цу шинна юкъадогӀуш. ХӀусамдена шен хӀусамнана самаяккхар, хӀусамнанна шен хӀусамда самаваккхар. Амма цу маьӀне долу, кхидӀа долу муьлхха а адам а иштта цу юкъадогӀуш ду. Масала, стага сама шен хӀусамнана йоккхур ю, и хӀусамнана ялахь а, яцахь а, масала, шен йоӀ а цо яккхахь, шен йиша цо яккхахь, шен нана цо яккхахь, иштта кху хьадисехь дуьйцуш долчу юкъа гӀур ву иза. Изза зудчунна а ду, шен хӀусамда воккхийла цо сама, я шен кӀант воккхийла цо, я шен ваша воккхийла цо, я шен да воккхийла цо, и ерриге агӀо цу юкъахь, цу юкъа дуьйцуш ду и дерриге. ТӀаккха кхоалгӀа цу хьадисах вайна билгал долург, я вай цунах эца безаш болу пайда аьлча, и бусулба дин гӀиллакх, ша бусулбаналлин хазалла яр и иштта, и кхечуьнца бала кхочуш хилар. Деккъа шен дегӀан сагатдичхьана волуш ца хилар бусулба. Мелхо а шена гонахьа долчунна сагатдан дезаш хилар. Цу хӀуманна тӀехьоьху-кх кху хьадисо. Цу хӀуманга вай марза а до, и хӀума вайна Ӏама а до-кх кху тайпа долчу хьадисо. И керстанех санна, шен лулахо а ца вевзаш ца хуьлу-кх бусулба нах. Я шен гергарчаьрца цхьа гергарло доцуш, шен гергарчаьрца цхьа бала боцуш, я шен деца-ненаца бала боцуш доьзалхо, я шен доьзалхочуьнца бала боцуш да-нана, уьш пхийттара даьлча, я берхӀиттара бевлча, ца хуьлу-кх бусулба динехь. Иштта, масала, хӀусамда шен хӀусамнанас хӀун а дича, ца дича бала боцуш, я хӀусамнана шен хӀусамдас хӀун а лелийча, ца лелийча бала боцуш, ца хуьлу-кх бусулба дин. Иштта вовшийн адамийн уьйр чӀагӀъеш, иштта вовшийн уьйр тосуш, иштта адамалла, вежаралла, бусулбаналла, и дерриге а тӀечӀагӀдеш, и дерриге хьоьхуш, цу дерриган тӀехь адам марздеш, Ӏамош дин ду-кх и ислам дин. Ткъа вайн юкъахь хийла лелаш хуьлуш болу кхетам, и сайн неӀ тӀечӀаьгӀчхьана кхидӀа арахь верг бохуш болу кхетам а, и бусулба дин кхетам бац. Иза я вай къоман юкъахь хилла а лелла кхетам а бац, кху тӀаьхьарчу хенахь вайн юкъахь а алсам хаза доладелла хӀума и далахь а. Мелхо а, хьан неӀ тӀекъевлинчхьана волуш вац хьо, и хьан неӀ тӀекъевлинчхьана чоьхьа буьсуш болчу нахана тӀехь уггар хьалха а долуш, кхидӀа и неӀ тӀекъевлича и арахь буьсучаьрца бала кхача дезаш, цаьрца хьан уьйр хила езаш, цаьрца хьан гергарло хила дезаш, цаьрца хьан юкъаметтиг лела езаш, иштта ду бусулба динера дерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа доьалгӀа аьлча, кхин а Ӏамадо вайна кху хьадисо, и деш долу хӀума цхьа дика дерг хуьлийла иза, я вон дерг Ӏаддитар хуьлийла иза, оцу дерригенехь а шена тӀера дӀаволавала везаш хилар бохуш долу маьӀна хеза-кх кху хьадисера. Я иман тӀечӀагӀдо-кх, цу тайпа дерг Ӏамадо-кх вайна кху хьадисо. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «رحم الله رجلا», Аллах къинхетам бойла оцу стагах, «قام من الليل», буьйсанна ша гӀатта а гӀаьттина, «فصلى», тӀаккха и тахӀажжуд ламаз а дина, «وأيقظ امرأته», шен зуда самаяьккхина волу, бохар. Уггар хьалха ша гӀатта а гӀаьттина цкъа, тӀаккха ша и тахӀажжуд ша дан а дина, хӀинца зуда самайоккху цо. ХӀинца самайоккху цо хӀусамнана ялахь, йиша ялахь, йоӀ ялахь, тӀаккха нана ялахь, иштта кхин муьлха а хуьлийла шен куьйга бухахь верг, я шена тӀекхоччехь верг. ТӀаккха иза зудчун хьокъехь иштта элира Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллам: «رحم الله امرأة», Аллах къинхетаме бойла оцу зудчух, «قامت من الليل», буьйсанна гӀаьттина йолу, «فصلت», тӀаккха и тахажжуд ламаз ша дан а дина, «وأيقظت زوجها», шен хӀусамда самаваьккхина йолу аьлла. Шина агӀор олучу хенахьа, и шолгӀа долу адам самадаккхале хьалха, билггал вайн динарг кху хьадисехь, ша цкъа и тахажжуд ламаз дина. Ша и дара и тахажжуд. И вай олуш кица а ма-хиллара, нуй чуьра дуьйна ара хьакха беза олуш долу маьӀна дуй, и маьӀна ду кху тӀечӀагӀдеш дерг. Я гуттар вайна кху тӀаьхьарчу хенахь, гуттар оьшуш долу вайна юкъахь дуккха лазаме долу гӀуллакх ду-кх кху тӀечӀагӀдийриг. Верриге ву, масала, дӀаладоьгӀча, шариӀат дезаш ву, халифат дезаш ву, шарӀ дезаш ву, тӀаккха къамел иштта дӀа деха ду, доккха ду, деза ду, амма шена тӀера волавала лууш верг и кӀезиг караво хьуна. Шена тӀера и волалуш верг и кӀезиг го хьуна. Цундела бусулба дин и шена тӀера дӀаволаваларца ду. Пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллам, Аллах дуьххьара дин кхайкхош, дин и нахана дӀакхайкхаде аьлла омра дечу хенахьа, муха дира Аллах омра: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн уггар уллерачарна таса и кхерам аьлла. Хьайн уггар уллера болу хьайн гергара болчу нахана, дерриге а адамна тасале и кхерам, дерриге а адамна дӀакхайкхадале хьалха Дала омра дира Пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллам, дуьххьара хьайн уггар уллера чоьхьара болчу гергарчу нахана, царна дӀакхайкхаде и дин, царна кхерам таса цу жоьжахатаца аьлла. ТӀаккха иштта и кхерам тасар я муьлхха дика долу хӀума, муьлхха дика долу хӀумане кхиниг кхайкхар, я вон долчух кхиниг юхатохар, иза хила дезаш ду, делахь дӀа шена тӀера волавала везаш. Дуьххьара шена тӀера дӀа а волавелла, тӀаккха нехан коча вахале хьалха шен чуьра дуьйна дӀаволавала везаш ву. Шен чуьра дуьйна уггар шен уллерачарна тӀера дӀаволавала везаш ву, нехан коча вахале хьалха. Ткъа и бохург дац, нахе дика дерг де, вон дерг ма де олучу хенахь, хьан чохь мел дерг хила ма деза, дӀанисделла хила деза бохург дац иза. И нисдар иза Делехь ду. Хьуна тӀехь дерг, и билгалдаккхар, и де олуш хилар, вон дерг ма де олуш хилар, цу тӀехь хьайга далуш дерг, масала, хьайн куьйгалла долчехь, хьайн куьйгаллица сацадар, леладайта дезарг леладайтар, хьайн куьйгалла доцучехь дуьйцуш, доӀа деш, сагатдеш, олуш, хьостуш, хьехар деш, массо а агӀор хьайга хьегалуш долу къахьоьгуш хилар, хӀара дерриге ахь деш доллушехь, хьан кхочуш ца хилларг дуй, цунах жоьпаллехь вац хьо. ХӀара деш доллушехь, хӀара хьайна тӀехь дерг кхочушдеш воллушехь, хьан нис ца деллера аьлла хьайн чохь дерг, нахана дийца йиш йоцуш Ӏа вийш вац хьо, нахана дийца йиш яц аьлла, юьстах вала вийш вац хьо. И къахьоьгуш воцуш, и къахьоьгуш воцуш, хьайн чохь долчун сагатдеш воцуш, хьо нехан коча вахар ду и вай емал деш дуьйцуш дерг. Ткъа вуьштамма хьо къахьоьгуш хилча, дерриге хьоьга нислур ду бохург дац, и ниса пайхамаршка ца делла меттиг а бу. Вайн девзаш ма-хиллара, Нухь-пайхамаран кӀант керста вара. Ткъа шен кӀант керста ву аьлла, нахе дин ца кхайкхош Ӏан везара иза? Ца везара. Кхайкхадора цо дин? Дора, амма шен кӀанте уггар хьалха кхайкхадора цо. Иза Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, цуьнан шен уггар уллера волу, цуьнан шен деваша Абу Талиб, и лелийна, и кхиийна, цуьнан улле дӀахӀоьттина хилла волу Абу Талиб керста вара. Ткъа и керста ву аьлла, нахана дин ца кхайкхош Ӏан везара иза? Ца везара. Кхайкхийра цо дин, амма Абу Талибана уггар хьалха а кхайкхош. И воцчунна а шен тайпа-тукхамехь болчарна схьагулбина, царна уггар хьалха а кхайкхош долийра Пайхамара, саллаллаху алейхи ва саллам, и дин кхайкхадар, тӀаккха кхидӀа юха-юха а калдоккхуш, дуьйцуш, хьоьхуш, и тӀаьххьара са а цу Абу Талибан хьаладаллалц цунна тӀе а хӀоьттина, лаьттира Пайхамар, и дине вало гӀерташ, цуьнга «ла илаха иллаллахӀ» алийта гӀерташ. Иштта сагатдан дезаш ву хӀора. Иштта хьо сагатдеш волуш хьан нис ца делларг дуй, цуьнах хьо бехке вац, Далла гергахь а вац, я нахана гергахь, нахана гергахь аьлча-м бес-бесара хӀуманаш лела тарло, дукха кхетам боцуш нахана, сонта нахана, тӀаккха кӀел ког таса гӀертачарна, Ӏоттар ечарна хӀуманаш каро тарло, делахь Делан динах, Делан дино бохург кхочушдечу нахана гергахь, эр ду-кх вай. Делан дино бохург кхочушдеш, Делан шарӀан дозанаш лардеш болчарна гергахь хьо бехке хир вац. И гуттар а коьрта дерг, Далла гергахь хьо бехке хир вац, хьайна тӀехь долу декхар ахьа кхочушдина хилчхьана. Цундела дуьххьара дӀа шена тӀера волавала веза, дика дерг дарехь, вон дерг Ӏаддитарехь, цул тӀаьхьа шен чохь къахьега деза шен уллерчарна, шен куьйга кӀелахь болчаьрга, и леладойтуш, нисдан дезарг нисдойтуш, Ӏаддита дезарг Ӏаддуьтуьйтуш къахьега деза, ткъа шен куьйга кӀелахь боцуш болу шен чуьрачарна, да-нана хуьлийла иза иштта кхидӀа болчарна, царна хьехар дарца, доӀа дарца, цаьрца бала кхачарца, царна сагатдарца, царна юха-юха дийцарца, царна массо а агӀора хьажарца, уьш нисбан, уьш кхето, уьш цу нийса доцучунна тӀера дӀабаха, цу нийса долчунна, дика долчунна тӀе бало, и нийса кхетам царна дӀабала, массо а агӀора сагатдеш, хьехарца, кӀеда-мерза хиларца, царна доӀа дарца иштта хила деза. Ткъа хӀара хӀинца хьайн чохь деллачунна сагатдеш волуш, кхидӀа хӀара нисдаларе ца хьоьжуш хьо, кхидӀа тӀаккха и арахь долчунна хьо кхочучу меттехь, хьайн куьг кхочучу меттехь, хьо тӀекхочучу меттехь, хьо волчу меттехь, хьо лелачу меттехь, массанхьа а хила деза-кх хьан и сагатдар, дийцар, алар, тӀаккха иштта кхидӀа. Масала, Ӏумар-Хаттаба тахажжудана гӀаттавоккху, шен лай тахажжудана гӀаттаво цо, ша сема а воллушехь, цуьнга тахажжуд де олий тахажжудана гӀаттаво цо. Цхьа мелла кхечу маьӀнийн дара цо цига динарг, делахь хӀара вай дуьйцуш йолу агӀо а яра-кх цига юкъайогӀуш, цуьнан шен куьйга кӀелахь берш, я шен охӀлунах берш, я шен гергарчех берш хилла ца Ӏаш, хийра стаг и воллушехь, и лай, иза гӀаттийна, цуьнга тахӀажжуд дайтира Ӏумар-Хаттаба, ша долу тӀеман гӀуллакхашна, пачхьалкхан гӀуллакхашна корта чӀогӀа дӀалаьцна бу шен, и тахӀажжуд ца деш буьйса дӀа ца яхийта олий, ахьа дехьа и тахӀажжуд олий, Ӏумар-Хаттаба гӀаттавой тахӀажжуд дойту шен лайне. Иштта и сагатдар деккъа хьайн чохь хилла ца Ӏаш, и арахьа гатто дезаш ду иза хӀораммо а муьлхха дика долчу хӀуманна тӀехь, вон дерг дӀадаккхар тӀехь, делахь и шен чуьра дерг диц а дина лелавеш вац-кх, шен чуьра долчуьнца хьега дезаш долу къа хьоьгуша, тӀаккха кхидӀа и арахьа а иштта и къахьегар, и сагатдар хила а дезаш. Ткъа кху хьадисехь шена тӀера дӀаволавалар бохуш дерг, иза коьрта дара. Аллахь къинхетам бойла оцу стагах: «قام من الليل», буьйсанна ша цкъа гӀаьттина, «فصلى», тӀаккха и тахӀажжуд дина, «وأيقظ امرأته», шен хӀусамнана тӀаккха самъяьккхина волу бохуш дерг. И шена тӀера уггар хьалха, шена тӀера дӀаволавалар, иза Аллахь Къуръан чохь а цхьана терго йина тидаме вайна тӀехь лаьцнарг а дара иза. Аллахь олучу хенахь кхечу аятехь: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», бохура Аллахь. Хьалха даха цу жоьжахатенах, «قوا أنفسكم», шайн догӀмаш уггар хьалха. Уггар хьалха и хьайн дегӀ ду ахь цу жоьжахатенах хьалха даккха сагатто дезаш дерг. Цул тӀаьхьа «وأهليكم», шайн доьзалш а оцу жоьжахатенах хьалха баха, къахьега цу тӀехь, бала кхача цу хӀуманца, бохура Аллахь. Цундела и сагатдар шена тӀера хила дезаш ду. Ткъа хийла нисло вайн юкъахь, арздар нисло хийла доьзалш, шайн да я нана ламаз деш доцуш, амма цу дас-нанас ламаз де бохуш доьзалхо хьийзош, я вуьшта аьлча, цуьнга и нуьцкъала дайтина и ламаз дойтуш, дов дина цуьнга и ламаз дойтуш. Цхьана агӀор дуьстича-м харц хӀума а дац иза. Делахь кхечу агӀор дуьстича, атта чекхдер долуш долу хӀума а дац иза иштта. И харц хӀунда дац цхьана агӀор дуьстича аьлча, ша и деш вацахь, и шен доьзалхочо и дар шена тӀера декхарал, Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, хьадисехь билгалъяьккхина йолу: «كلكم مسؤول، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀора а ву шух Ӏу, и шен Ӏуьналлах шу хӀоранга жоп доьхур долуш ду аьлла дийцина долу. И шен Ӏуьнал ду-кх цо кхочушдеш дерг, масала, ша и да я нана ламаз деш дацахь а, шен доьзалхочуьнга цо и ламаз дайтар. Ша ламаз деш воцуша, шен хӀусамнене и ламаз дайта и гӀертар. Шен жимах долу йиш-веше и ламаз дайта и гӀертар а, иза и шена тӀехь долу Ӏуьнал кхочушдан и гӀертар ду-кх. Оцу агӀор дуьстича, кхин башха харц хӀума а дацара иза. Амма и иштта чекхдер долуш долу хӀума дуй аьлча, чекхдала чӀогӀа генара хала а хӀума ду иза. Ахь хьайн тӀехь кхочушдеш доцург, кхидӀа болу хьан йиш-ваший, хӀусамнана-м дуьйцур дац вай, хьан доьзал а цхьаьна. Хьан доьзало а цхьаьна дийр дац ахь бохург, и айхьа ахь хьайн тӀехь кхочушдеш хилча а бен. Дийр ду цо, цхьа Дала цуьнан чу диллина, Дала марздина цуьнан, цхьа шен ийман агӀо, цхьа шен марзо цуьнан цу хӀуманах кхеттина цо леладахь, тӀаккха-м лелор ду цо иза. Амма и цуьнан иштта ца кхетахь, иштта и цхьа шен агӀоно дӀаозийна и ца хилахь, ахь бахар а аьлла, ахь шега дайтар а аьлла, цо иза лелор дац хьуна хьалха бен. Хьуна хьалха кеп хӀиттор ю-кх цо, ша ламаз деш. И дийр ду цо хьуна хьалха, амма хьо воццучохь дийр дац цо. ХӀунда, уггар цуьнга и ца дайтина долу бахьана хӀун ду, хьо и деш ца хилар. Цундела къаьсттина доьзалхочун, и доьзал кегий балахь гуттар а чӀогӀа а долуша, хӀара хӀума де аьлла, я хӀара хӀума ма де аьлла, ахьа олучул а иттаза чӀогӀах ду и хӀума, айхьа де бохуш дерг деш хьоьгахь царна гар. И ахьа ма де бохуш дерг ахьа хьайгара ца далийтар, и цу доьзална хьоьгара иштта и гар, иза чӀогӀа коьрта ду цу юкъара. И ахьа де я ма де олучул а чӀогӀа чекхдолуш дерг и ду, и хьоьгахь деш гар царна. И хьоьгахь деш гуш дерг, ахьа и де ала а ца оьшуш, хьуна карор ду дуккха хӀума цара шаьш деш. И ахь лар ца деш долу вон дерг а хьуна иштта карор ду, и вон дерг цара деш, и ахь ма де бохуш лаьтташ доллушехь а цхьаьна. Цундела и шена тӀера Ӏуьнал кхочушдар агӀор дуьстича, дика хӀума и далахь а, ша деш доцушехь а цу доьзалхочуьнга я хӀусамнене де бохуш уьш тӀетеӀабар. Амма вуьшта цуьнан гӀуллакх хир дуй цунах, чекхдер дуй цунах бохуш дерг а иза генар ду, ша кхочушдеш воцуш. Цундела кху хьадисехь вайн ма-гарра, вай хьахийнчу аятехь вайн ма-гарра, Дала вайн пайхамаре, саллаллаху алейхи ва саллям, динчу омранехь вайн ма-гарра, пайхамаре динчу омран юкъахьа-м пайхамаре шен шена тӀехь кхочушдан дезарг дацара иза, ши чуьра чарна тӀера дӀаволавалар аьлла цига масалина дара. Амма аятехь дерг: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», шайн догӀмаш, тӀаккха цул тӀаьхьа хьахийра шайн доьзалий, шайн охӀлун догӀмаша а жоьжахатенах хьалха даха аьлла. Уггар хьалха ахь сагатто дезаш дерг а хьайн дегӀ хилар. Иштта кху хьадисехь а хьой тахӀажжуде гӀатта а гӀаьттина, цул тӀаьхьа тахӀажжуд дина, тӀаккха хӀусамнана самъяккхар ахь цу тахӀажжудан. Уггар хьалха а юха а хьайна сагатдар ахь, хьайна тӀехь кхочушдар ахь иза, хьайна тӀехь масал гайтар ахь. Цу тайпа долчу хӀуманна иза ду чӀогӀа коьрта дерг, чӀогӀа тидаме ца оьцуш, я терго наха яра кӀезиг хуьлуш дерг а нахана юкъахь леларе дилча, ша да ву, я ша нана ю, ша хӀун а леладахь а хьан бала бац, ахь хьайн бохург де, иштта чекх ца довлу уьш. Иштта ца лела уьш, иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах. И хьо да, хьо нана, ас де аьлларг, я ас лелочуьнца хьан бала бац бохург а, хьайна мел луъу дийца иза, и бала буй баций. Амма цуьнан гуш дерг а, цуьнан боцуш болу бала, ма-дарра аьлча, ахь дуьйцучуьнца бац цуьнан бала. Ахь лелочуьнца и бала цуьнан чӀогӀа бу. Хьоьгара гуш долчуьнца бала цуьнан и бала чӀогӀа бу. Цундела цу хӀуманна чӀогӀа терго хила еза. Цу хӀуманна терго хила еза шегара вон дерг доьзална ца гайтарца, шегара дика дерг цу доьзална гайтарца чӀогӀа терго хила еза цу хӀуманна. Цу хӀуманна терго хиларх ду, ша и Ӏеса дерг, вон дерг лелош валахь а, дас, масала, я нанас, и цу доьзалхочух лачкъа мукъане и дар. Масала, хуьлийла иза уьйш йолу сигаьрка, я молуш долу малар, я кхин масане муьлхха а долу Ӏеса дерг, вон дерг, мегар доцург, шаьш и да я нана лелош шаьш и далахь а, цу доьзалхочух къайладахьар. Ткъа хила ма олуш нисло, Делан гуш дерг нахах хӀун дан лечкъош ду, лечкъо дезаш ду. И Даллий бен, и Даллий хьуний бен ца хууш дерг а, цунах хьуна Дала гечдан, хьуна къинтӀера вала, иза аттох ду, дайох ду, и хьан нахала даьлла долчу къанелла. И хьан нахала даьлларг а, айхьа хьой нахала ваьккхина, хӀинца хьан цунах хьесап дан дезаш ду. Амма и Даллий хьуний бен хууш доцу хьан къайладахана долу къа, иза къа далахь а, амма гӀоли ду хьан иза, и нахала даьллачул а, и нахана юкъахь нахана девзаш динчул а, я нахе ай дина бохуш ахь дуьйцуш долчул а, гӀоли ду хьан иза къайладахана долу къа. И къайла дахийтар, и къайла дахьар, ахь Далла деш далахь, и къайла дахьар, иза мелхо хила дезаш дерг а ду. Ткъа цундела и къайла дахьар аьлча, хуьлуш дерг, я лелаш дерг дуккха а хьолехь, лелаш дерг а нахана юкъахь а, нахах ша къайла хьош долу хӀума дуккхаммо шен доьзалах къайла ца хьо. Хила дезарг нахах чул чӀогӀа къайла шен доьзалах дахьа дезаш дара, вон хӀума и далахь. ХӀунда аьлча хьоьгара масал оьцуш ву и хьан доьзалхо. И йоӀ елахь, и кӀант валахь, цо хьоьгара масал оьцуш ду. Цо ша и ахь лелош долу къа цо лела ца дахь а, цуьнан аччий долуш ду. Цхьа лело лаам цуьнан карзах боккхуш, уллехь цхьа нисма веллехь, и дан а цо сахьт доцуш, и дан а цу тӀе и доьзалхо вала тарлуш, цу тӀе вуьгу ахь и доьзалхо. Цундела и доьзалхочух чӀогӀа лачкъо дезаш ду нахах чул а. И айхьа деш долу муьлхха а вон дерг а доьзалхочун хьалха мукъана а ца дан деза иза. Доьзалхочун хьалха мукъана а ца деш, лардан деза и ахь Далла деш далахь и вон дерг. Хьоьгара цу доьзалхочо ахь дечу диканах, вонах а масал оьцуш хиларна, хьоьгара и доьзалхо Ӏемаш а хиларна. ТӀаккха цул тӀаьхьа пхоьалгӀа, кху хьадисах билгал долу вайна, дика долчу хӀуманна кхиниг а тӀетаӀо йиш хилар, мелхо и суннат а хилар. Хьан куьг кӀелахь верг, хьан доьзал, хӀусамнана, йиш-ваша, масала, цхьа дикачу хӀумане, цуьнан ца луушехь, цуьнан дог ца догӀушехь, цуьнан карх ца долушехь, хӀан-хӀа, хьалагӀатта, хӀан-хӀа, хьавола, хӀан-хӀа, де, я хӀара ма де, Ӏаддита аьлла, цу дикане тӀетаӀо, и вон дерг тӀера юхаваккхар, иза-м хьалавахьа а кхеташ дара массарна а. Амма диканна и тӀетаӀор, иза а бакъо хилар билгал долу вайна. ТӀаккха кхузахь ала тарло, я дагадала тарло, АллахӀа Къуръан чохь бохучун дуьхьал ца догӀур аьлла: «لا إكراه في الدين», динехь ницкъ бар дац, нуьцкъала дине валавар дац. Ислам динехь ца бохура АллахӀа Къуръан чохь. Бохура, цигахь дуьйцург нуьцкъалха дин тӀелацийтар дара адаме. Иза бакъо яц, иза бусулба дино вайна пурба ца делла, бакъо ца елла, цу тайпа дерг леладар. Амма кхуза дуьйцург и бусулба динехь волчунга, хьайн куьйга кӀелахь волчунга, и цуьнан карх ца далахь, цуьнан дог ца дагӀахь, дика хӀуманга, цуьнан ца луушехь а, цуьнга и дика хӀума дайта йиш хилар, и мегаш хилар, мелхо иза суннат а хилар, билгал долу вайна кху хьадисах. ТӀаккха цуьнан масалш, иштта и хилар масалш кхин а ду дам Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, асхьабийн дахарехь дукха. Ткъа цул тӀаьхьа ялхолгӀа аьлча, кху хьадисехь и хӀусамнана, тӀаккха хӀусамнене и хӀусамда хьал ца гӀоттуш, дуьхьал ваьлча, карх ца долуш, мало хьалхаелла, наб чӀагӀъелла, хьал цуьнга хӀоьттича, цуьнан юьхь тӀе хи тоьхна а, хин цинцаш тоьхна а, хи хьаькхна а, и самаваккхар аьлча, хӀара цхьа, иштта цхьа тӀовгӀа тӀехьаьжча, хета а тарло хӀара цхьа шогал йолуш санна. Ванах, дижина долу адам юьхь тӀе хи доьттина, я тӀе хи доьттина даша а деш, самадаккхар, иза шогал ма ю аьлла. Мелхо а кху хьадисан кхетам схьабоссучу Ӏеламнех, кху хьадисан кхетам буьйцучехь Ӏеламнаха билгал деш дерг, хӀара къинхетаме, хьо кӀеда-мерза хилар ду. Хьо кӀеда-мерза хилар ду цу хӀусамненаца. Иштта хӀусамнана шен хӀусамдеца и кӀеда-мерза хилар. Ва тӀаккха кӀеда-мерза муха хуьлу тӀе хи дуттуш? Хьадисо тӀе хи доттар ца боху цундела. Хьадисо надахьа боху. Надахьа бохург ду и хин цинцаш тохар. Масала, куьг тӀада а дина, ластош, куьг, пӀелгаш ластош муха хир дара? Я хьайн тӀеда куьг юьхь тӀе хьакхар хуьлийла хьан иза. И ду хьадисо бохуш дерг. Цунна тӀе хи доттий, мотт, иза, тӀера духар тӀада а деш, и цхьа холча а хӀоттош, дог датӀош, иза дуьхьал воккхуш, масала, я хӀусамда валахь, я хӀусамнана елахь, иштта де ца боху хьадисо. Мелхо а надахьа боху. И цунна хин цинцаш тохар цунна. Хин цинцаш хьарсар олий цунах, цунна юьхь тӀе. И хи хьакхар цунна юьхь тӀе. И наб цуьнан йойур йолуш, и хьалагӀатта цунна карх дер долуш, я и дукхах йолу мало дӀаер йолуш, я и наб чӀогӀа кхетта, набаро чӀогӀа лаьцна и валахь, цунах иза мелла а денлур волуш, и самавер волуш, и хин цинцаш хьарса цунна юьхь тӀе боху. Цунна тӀе хи дотта ца боху. Цуьнца дуьйне вала ца боху. Цунна тохий, Ӏоттий, гӀаттае иза ца боху, масала, зуда и ялахь, зудчуьнга диллича, цуьнан хӀусамда и валахь а. Мелхо а кхузахь билгалъяьккхина йолу кеп а, стаге аьлларг, зудчуьнга аьлларг а надахьа бохуш долу дош ду. Иза хин цинцаш хьарсар цунна юьхь тӀе. Иштта кӀеда-мерза хилар, и самадаккхар и адам, цуьнца кӀеда-мерза хилар, къинхетаме хилар, цуьнга кхин ма алийталахь бохуш, чугӀерташ девнаца ца хилар. И ахьа, масала, хӀоттош болу тӀом, и доккхуш долу дов, я еш йолу вас, чов, оццулла и ечулла волийна хьуна и, и сама ца ваккхар ма ду, я и сама ца яккхар ма ду, и цу тӀе долуьйтучулла волийна. Цундела и цу тӀе долуьйтучу кепехь ца леладо иза, иза къинхетаме агӀор, кӀеда-мерза хилар агӀор леладо-кх иза самаваккхар, я зудчо самавоккхуш хӀусамда валахь, хӀусамдас самайоккхуш хӀусамнана елахь а, я иштта цу юкъа богӀуш болу кхиберш хуьлийла уьш, башхалла яц. ТӀаккха ворхӀалгӀа кху хьадисах вайна билгал долург, я вай кхунах эца беза пайда аьлча, иза хӀусамдега, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, ша гӀаьттина, тахӀажжуд дина, хӀусамнана цо самаяьккхича, и ца гӀоттуш дуьхьал ялахь, цунна юьхь тӀе хи хьакхар, я хин цинцаш, хи хьарсар аьлча-ма, кхеталора вай, хӀусамде чекхдер ду хӀара. Делахь иштта чекхдер дуй хӀара хӀинца, хаттар вай хӀоттийча, я хӀораммо шена чохь хӀоттийча хӀара хаттар. Иштта чекхдер дуй иза хӀусамнене цу хӀусамдеца а? Масала, хӀусамнана хӀуттур юй, хӀинца хӀораммо хӀара хаттар шен чу хӀоттийнехь, хьан чуьра хӀусамнана хӀуттур юй, я яхьар юй, хьо вижина волуш, хьуна юьхь тӀе хи хьарса, хин цинцаш тоха, я тӀеда куьг хьаькхна, я хьан наб яйа хӀуттур юй хӀусамнана, хьоьга хьалагӀатта аьлча, хьо ца гӀаьттинчул тӀаьхьа? Я хьан йиша хӀуттур юй иштта, я хьан йоӀ хӀуттур юй иштта дерг хьуна дан, хӀуттур юй иза? Жоп, хетарехь, массарна девзаш хир ду, дуккхане я дукхах болчеран жоп хир ду, яхьар яц зуда цу тайпа дерг. Зуда хуьлийла иза, йиша хуьлийла иза, йоӀ хуьлийла иза, яхьар яц иза аьлла. Амма яхьар яц аьлла жоп карийна болу доьзал буй, я и стаг вуй, и да валахь, и ваша валахь, и хӀусамда валахь, цуьнца вай къамел е хевшича, цо къамел-м дийр дара, масала, ша чӀогӀа шарӀ дезаш хилар, тӀаккха и шариӀат долчу махкахь ваха лууш хилар бохуш, къамел-м деза дийр дара. Къамел дукха доккха дийр дара, и шарӀ чӀогӀа деза шена, и дӀахӀотто лаьа шена, и шарӀ доцург кхин деза а ца деза шена бохуш. Ткъа шен леладар тӀедаьлча, а меттехь гучу гӀоллакх верриге. И дукха вайн юкъахь уггаре лазаме дерг. И леладар, ша леладар аьлча. И ша нахана тӀехь кхочуш дан дезачунна верриге реза ву. Амма и шена тӀехь кхочуш дан дезачунна, цу хӀуманна реза верг иза каро хала ду. Масала, муьлхха стаге ахь алахь, и хӀусамда валахь, и ваша валахь, и да валахь, башхалла яц. Муьлхха стаге ахь алахь. Хьайн чуьра зуда хуьлу иза, йоӀ хуьлу иза, йиша хуьлу иза. И тахӀажжуд ламазе, хьо и тахӀажжуд ламазе гӀатта а гӀатта, хьайн тахӀажжуд дай, цул тӀаьхьа хьайн чуьра и йиша, нана, тӀаккха я хӀусамнана, йоӀ ламазана самаяккха, сама ца йогӀуш дуьхьал ялахь, юьхь тӀе хи хьарсий, самаяккха аьлча, цхьа бӀаьрганегӀар ца тухуш, муьлхха а реза хир вара цу шарӀана. Цу шарӀано дуьйцуш долчу хӀокху декъана реза хир вара муьлхха а божа стаг. Амма дика ду, хӀинца тӀехь догӀуш долу дакъа кху хьадисера. Цу шарӀана, цу шарӀанах, оцу хӀуманах хӀоттаделла долу нийсса цуьнах тера дерг аьлча, оцу нахе, масала, цхьа итт стаг а дӀахӀоттийча, хӀара хӀума кхочуш дан дезаш ду шуна, хӀара ду шуна и шарӀ аша лело дезаш, шайн чохь дӀахӀотто дезаш аьлча, и итте а божа стаг реза хир вара кху гӀуллакхана. Дукхахьолахь ша и ца деш а, и кхин верг самаваккхар тӀехь, и хӀусамнана я йоӀ, йиша, и самаяккхар тӀехь реза хир вара, ша и деш дацахь а. Амма хӀинца дика ду, цунах хӀоттаделла иза ду хьуна, хьо гӀаттаза висина, и хӀусамнана, и йоӀ, и йиша, и хьалха гӀаттар нисделлехь, цо хьо а ву хьуна иштта самаваккха везаш аьлча, цу хӀуманна реза хир вац тӀаккха дукха. Амма мичахь ду и шарӀ тӀаккха? И шарӀ дезар, и шарӀ дӀахӀотта лаар, и шарӀ долу мохк безар мичахь ду, мича доьду и дерриге? Шена тӀехь кхочуш дан цхьа кӀеззиг хӀума, шена тӀехь кхочуш даре даьлча, и мича доьду? И тӀаккха оьгӀазвоьдуш верг хир ву хьуна, и чӀогӀа стаг хир ву хьуна, иза ша дегга хууш дерг хир ву хьуна, иза ахь Ӏама ма вехьа со, ахь ма дехьа суна хьехарш, хьайн ламаз дехьа, хьо сан каш чу йижа еш яц боху, и дерриге хир ду хьуна цигахь тӀаккха. ХӀокхунна тӀехь кхочушдаре и даьлча. Амма мичахь ду хаттар? Хаттар хӀоттокх вай тӀаккха, мичахь ду и шарӀ дезар? И дезаш болу нах мичахь бу тӀаккха? И деза бохуш къамел дийриш, уьш гина вайн дуккха, уьш дуккха бу вайн юкъахь. Амма и шена тӀехь кхочушдан, и шена тӀехь кхочушдан уггар хьалха, реза беш, и кхочуш дийриш. Цул тӀаьхьа кхечо шена тӀехь кхочушдан дезачунна тӀедаьлча, цуьнан къурд аьлла, и Ӏад Ӏаш, я и кхочушдайта реза хуьлуш верг, уьш мичахь бу? Уьш чӀогӀа къел ю церан. Уьш чӀогӀа леха безаш бу, уьш чӀогӀа мехала бу. Иштта ду вайн юкъахь лелаш долу хьал. Хийла зудчун Ӏаьрз хуьлу-кх, хийла зудчун Ӏаьрз. Ӏуьйра ламазе хӀусамда гӀатто йиш яц шен, девне вуьйлу иза, ва лечча меттиг, тухуш меттиг хуьлу бохуш а, Ӏаьрзанаш хуьлу зударшкара. Ойла йо ахь, хӀоккхахь дуьйцург тахӀажуд ламаз ду, и суннат бен дац. Суннат бен долуш долчу тахӀажуд ламазе и хӀусамда гӀаттовар хьокъехь. И цу шарӀанера и ду вайн Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, кху хьадисехь билгалдоккхуг, цу шарӀанера цхьа дакъа ду хӀара, Элчано кхузахь вайна дуьйцург. ТахӀажуд ламазе гӀатта ве хӀусамда. Ца гӀоттуш и дуьхьал ваьллехь, юьхь тӀе цуьнан хи хьакхе. ХӀоккхахь вайн юкъахь лелаш йолу ампал хӀун ю? И Ӏуьйра ламазе гӀатто йиш йоцу зудчунна. Зудчунна шен хӀусамда Ӏуьйра ламазе гӀатто йиш яц. Ша Ӏуьйра ламазе гӀатта гӀаттина, ша Ӏуьйра ламаз дича, и хӀусамда вижина Ӏуьллуш чохь гуш, и цуьнах бӀаьргаш къевлина Ӏан йиш ю иза, и Ӏуьйра ламазе хьалагӀатта алахь, чохь тӀом хуьлуш бу, дов хуьлуш ду, мелхо а цу хӀусамдас кхуьнан тохарна тӀе а долуш ду, йиттарца кхерам тасарна тӀе а долуш ду, иштта кхидӀа а дерриге. ШарӀ дийца хьо волавахь, цхьа ах метр маж дӀа а яхийтина, къамел дан хӀуттур ву хьуна, шарӀ доцург дан а дац, и ца лелош верг, и бусулба а вац бохуш, нахана хьукманаш а деш. Ва мичахь ду и шарӀ хьайна тӀехь кхочушдаре диллича, хьайн зудчо хьайн чохь деш долчу хӀуманна реза воцуш волу хьо, догӀу хьайн мила ву ца хууш волчу, цхьана паччахь ву аьлла хьан веана дӀахӀоьттинчу цхьаммо, хьайн шарӀ хьайн тӀехь лело доладахь, хьо муха хир ву цуьнан реза? Хьо муха хир ву цуьнан реза, догӀу нехан наха хьайн тӀехь муьлш бу ца хуучара, хьалаьцна дӀатакхийна хьайн гӀажмаш тоха йолийча, я тӀера озийна куьг хьадаккха долийча, я иштта кхидӀа долу белхаш лела доьлча, хьо муха хир ву реза? ХӀоккхахьа хьайн чохь йолчу, хьайн доьзалца хьайн гӀуллакх тарлуш а ца хилча, ахь и тардолуьйтуш а ца хилча, хьуна и мегаш а ца хилча, цу тайпа долчу шарӀана хьо реза а ца хилча. Цундела чӀогӀа шеконе талла дезаш долу хаттар ду вайн юкъахьа, и шарӀ дезар бохург. Къамел хезна вайна массаьргара, и юха хезаш лаьтташ а ду, кхин къайлаха дац, сецна а дац, юха-юха а калла а дуьйлуш лаьтташ а ду, и шарӀ дезарш мел бу, и шарӀ дӀахӀотто луурш, и лело луурш мел бу къамеле диллича, иза дукха къеггина гуш ду вайна. Амма и леладар тӀедаьлча, шена тӀехь кхочушдар тӀедаьлча, ша кхочушдан дезаш дерг нисделча, я шена тӀехь кхечо ма кхочушдан дезарг нисделча, а меттехьа гучуволу-кх хӀора а. Аццехьа дукха дика къеггина билгалволу и шарӀ дезарг а, и шарӀ дуьйцуш верг а, башхалла йоккха ю цу шинна юкъахь. ШарӀ дуьйцуш волчунний, и дезаш волчунний. И шарӀ дуьйцуш мел верг хуьлуш вац и шарӀ дезаш. Цундела и шарӀ деккъа дуьйцучех хила Ӏан дезаш дац вай, и шарӀ дезачех хила дезаш ду вай. Нагахь и дезачех ду вай бахахьа, и тӀаккха вешан тӀехь кхочушдан, вешан куьйга кӀелахь долчу меттехь и дӀахӀотта, и леладайта, вешна тӀехь кхечаммо кхочушдан дезарг, цуьнан реза хила, къера хиларца иштта ган дезаш ду-кх и шарӀ вайна дезар, деккъа къамелаца гина а ца Ӏаш. ТӀаккха иштта и цхьадерг дара цу буьйсанна гӀаттарах доьзнарг. Я вуьшта аьлча, цу набарх самаваларан долчу гӀиллакхех, бусулба динера, бусулба дино хьехна дийцина долчу гӀиллакх юкъара дара, и хӀокху кепара вовшийн сагатдар, вовшийн бала кхачар шена тӀера дӀа а долош, тӀаккха кхидӀа шен чохь волчуьнца, и чохь долу и шолгӀа адамаца бала кхочуш хилар, и бала кхачар а тӀаккха шогаллица а доцуш, кӀеда-мерза, къинхетамца хилар и бала кхачар. И бала тӀаккха цу чохь долчу шолгӀа адамийн шеца кхаьчча, цигахь кхеташ, цу шарӀан юкъара цу декъан реза волуш чекх а валар хӀора. ТӀаккха кху тӀехь дерзало вай таханлера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.